La nasion de l'om si è de tal color, ch'el fi ingenerà il brüt interior, de sango ched è mescià de püzza e de sozor, in brüta albergaria perman albergator. In De Scriptura Nigra, el Bonvesin al parla de la dificoltà de la vita de l'om, e de quei che second lü i en i diferenz fra l'esterior de la persona e quel che gh'è denter. E come che l'ha dit in tal principi del Liber dei Tre Scriciür, la Scriptura Nigra l'è de gran pagüra e che la dovaris fa sospirà e pianz quei che la lesen. Segürament lo dig che il mond no è baron, che zamai devesse star in esaltazion, segond zò che 'l devrav, se 'l fess ben pensason, com sia vil e orida la sua nasion. La vita ched el mena despresiada par, fin tant che l'è pizen per laorar no var. Altrü imbrega sempre, le sue breg no en rar. Conven che brega sia a pas e nüdrigar. E donca quand l'è pcinen, l'om al gh'ha bisogn da imbregà i alter, da dag la briga ai alter, da fag ciapà una briga ai alter, da imbregai. E pö quand al cress, che 'l gh'ha pü inscì tant de bisogn da dipend dai alter, salta fö di alter gran. Dapö che l'è cressü, che l'è bel in persona, vöia che 'l sia mascc, vöia zentil garzona. Ben pö aver de föra parüda bela e bona, bel è nisün de dentro, ni cavaler, ni dona. Dal corp za no esch bontà, se no sozüra. Fö per la bela boca se fa scarciai e spüda, pel nas e per i uregg, e per i öcc pür brütüra. Bel vaxel de föra, ma dentro è gran marzüra.